अरकुरा मरमिना कबूर। लाड़ीना पोरोल अरका लक्ष्मीबाई, लाड़ीनूर बय्ये बावली अरका गिरिजाबाई, भीमबाई, देवराव, वीरा डगुर मियार। वीरा मनवल नार शिवगुड़ा, मंडल उटनूर, जिला आदिलाबाद। लाड़ाना पोरोल उर्वेता उमाकांत, लाड़ानूर बय्ये बावली उर्वेता सरीबाई, गोविंदराव। वीरा मनवल नार तोसम, मंडल गुड़िहतनूर, जिला आदिलाबाद। वीरोर तुडुर मर्री। मरमिना तारीख 23, नालुगव नेला, 2025, बुधवार नेटी, वेला दुपारी 1:30 मिनटकुन निश्चित इरवल आता। मरमिना टिकाना लाड़ाना रोन, नार तोसम, मंडल गुड़िहतनूर, जिला आदिलाबाद। नवरी नवरानूर बंधु मित्रुल संगीत वासी नवरी नवरान आशीर्वाद सीम इंजेर मावा कोरेंजन मन। सगा जनकुन जय सेवा।